Ингушские башни для своего времени были подлинным чудом человеческого гения, как для нашего столетия новые шаги человека в небо. Евгений Крупнов. Горная Ингушетия. Сказочный, легендарный край. Здесь всё слилось в единое целое. Горы и башни, храмы и святилища, боль утрат и надежды ожиданий. Здесь каждый аул имеет свою историю, окутан преданиями и легендами. По неполным данным, в Горной Ингушетии сосредоточено более 160 историко-архитектурных памятников. Каждый из них имеет научный и практический интерес, представляет собой высокий образец строительного мастерства. Но мы, к сожалению, мало знаем о них. Восполняя в какой-то мере этот пробел, мы решили рассказать отдельно о каждом башенном комплексе. Фалхан — один из крупнейших башенных комплексов Джейрахского ущелья. Расположен на южном склоне скалистого хребта в 3 километрах от селения Ляшки. Основателем Фалхан считается Тейбек, явившийся из селения Тярш. Коренные жители Тярш, по легендам, были выходцами из Аравии. Алихан Мурзабеков, 80-летний житель селения Фалхан и помощник последнего ингушского жреца святилища на горе Мятлам Эльмурзы Мехтиева, сообщил в 1929 году имена 11 поколений своих предков до Тейбека. По грузинским источникам, возникновение аула Фалхан датируется не позже 12 века. Во времена правления царицы Тамар он упоминается как существующий вместе с селением Мецхал, расположенным в 1 километре выше по склону. Фалхан расположен на узком травянистом мысу, разделяющем ущелье на две балки. Выбор места предопределил центральную композиционную роль селения в округе. Тропа на запад ведёт через лесистый гребень к селению Бейни. На востоке, за селением Мецхал, в полутора километра, находится селение Гарк, далее Морч, Хамишк, Кошк, Эрзи. Все башни имеют зрительную связь между собой, что было крайне важно при нападении неприятеля. Селение Фалхан, по паспортным данным, имеет площадь около 180 на 50 метров. В селении три боевых башни. Одна возведена отдельно, на ровной площадке в центре застройки. Вторая находится чуть западнее. К ней пристроена большая жилая башня. Третья расположена севернее других построек. Рядом полубоевая башня. Жилые башни возведены по периметру верхней площадки в начале склона. Средняя зона занята хозяйственными постройками и загонами для скота. Султан Зарахов — бывший житель селения Фалхан. Султан — ровесник века, но, несмотря на годы, лёгок на подъём, хорошая память, жизнерадостен, как юноша. Вспоминая проведённые здесь годы, былую жизнь, он с грустью смотрит на разрушающиеся башни. Султан, е мохк бовзаш оз ваьха вий хьо? Ваьха, оз Ӏаваь, оз ваьха, оз хьакхийна ва со. Малаш баьхаб укхаза? Малаш тайпан нах баьхаб укхаза? Оз ваьха эггара хьалха воккхагӀвар Котт ва, тӀаккха шоллагӀа Мурзабеков ва, кхоалагӀа Зарахов ва, виълагӀа Шовхалов баьхаб оз начала. ТӀаккха царца присоединиться даь тӀабаьхка Ӏаджиев ва, ялалаш вар Берсанов ва, Гадиев ва, оз диъ-пхи тайпа баьхад, баьхар уж ба. ТӀаккха. ТӀаккха предпоследний баьха, дӀабахараш Зарахнаькъан, Берсанаькъан ба, йиххера баьхараш. Мурзабекови, Шовхалови Бейна баха, Котт Мецхала ваха. Еревиса Зарахови, Ӏаджиеви, Берсанови кхоъ ва йиххера предпоследний волаш, высылкаш арбаьннар уж ба. ТӀаккха мала нах баьхаб укхаза, дукха баьхабий укхаза нах вай Ӏадахьале? Укхаза дийцачо, со дагадоагӀача хана, оаха дагадоагӀаш, Ӏудолаш дола цӀа, ткъаь бархӀе цӀа даьхад. Ше вар дийцачо, тайпа а дам довзаш ва, ткъаь бархӀ цӀа даьхад укхаза, укх юрта шоай, шоай Ӏудолаш, шоай дийцачо, бахар долаш шоай, дерригаш ткъаь бархӀ цӀа даьхад укхаза. Ткъаь бархӀ цӀа даьхад. ТӀаккха тӀехьара нах дӀабаха, маца бахаб укхазара дӀа? ТӀехьара высылкаш дийнахьа арабаьнна ба уж нах. Высылкаш дийнахьа? Высылкаш дийнахьа, хьалха дӀа михаб баха, баре дийцачо, уж йиххера арабаьнна, высылка арабаьхаб. Тахан дийнахьа укх юртаца вахаш саг вац? Тахан укх вахаш саг. Яц юрт йикхера. Саг яц юрт тӀера латташ. ТӀаккха хьа иштта хьалбӀаргагуш кашамаш да вай? Да. Дукха кашамаш да уж, улам, да, доацача тайпара дийхьа. Уж кашамаш, уж ший-ший тайпан хиннадий, е юкъ кашамаш? Ший-ший тайпан хиннад, юкъ дац. Массаза ший-ший тайпан да кашамаш, ший-ший цӀи тӀа йолаш, со довза а довзаш, дийцача кашамаш да, ший-ший тайпан да. ТӀаккха нах баха йиш йолаш моттиг йий ер хӀанз баха, безам болаш, хургйолаш? Нах чахьан бац укхаза? Укхаза нах чу ца бахкар бахьан фуд аьлча, цхьанне тайпара закон Ӏаьдало доацаш, присылки, высылки запретить дир тхьовра ООН-о, дарий, 20 съезда. Цудухьа укх чу нах Ӏобохабир, укх чу яьлар агитаци. Укх чу баьхка, из меттала деза, яхь ворхӀ цӀа цига дахаш, укх со а вахаш, низза ӀокӀалдехьа цига тхо Ӏоховшадаьд. Шоай совместитель яр йий деза, укх чу баха, хьажа баха интересаш йола нах ба тахан. Бакъда из, аз дӀабувцаргба, ер ва, ер ва, ер ва, ер. ХӀана аьлча, укх латташ йолча харцо лу дийца, укх нах хьа ца бахта маьча, а дӀа укхаза меттала е волны, центральни моттиг я, укх еррига дийца, тхьовра Мостовски область яр ер. Общество. Общество яр ер. Шахьар, шахьар. Цу чу маьждиг долаш, цу чу дийца, цу меттаца хьужаре а йолаш, баха а бахаш, дийца, укх чу уже правлени а йолаш, укх чу суд а лай, баьха моттиг я, тахан наха дийца разрешени хилча, дӀа тохтурза дохажей ба укх нах тӀабоагӀа болаш моттиг я ер. Моттиг, ну, иштта. Наькъаш эш укхаза дайра, наькъаш вай хьадена никъ баьнна. О, дайра. Обязательно эшар ватӀаш никъ и свет еш и. Хий? Хий да. ХӀа. Уж кхоъ хилча, укхаза центр хьал, еррига дийца, иштта хьабӀаргагуш, центр тхьовра, цу Ӏаяккхача, цу Котто, цу Мурзабеко, цу Зарахос, хӀана аьлча, из хӀанз хьахиле, дӀа тӀехьашкара арабаьннаб уж. А дилитте. ТӀаккха шоашта баха моттиг лохьаш чум бахаб уж. Бус Ӏобувшаш. Ӏуйра хьагӀотташ, хӀа, Башир, хьо фу дайра? Даун, аз Мурад бийр. Со хӀама зоза, оалаш баьхка-баьхка, аз аргал тӀа из шаьра йий, цу тӀа Ӏобийшаб уж, предпоследний. Ах, дӀа ма лакхбал, цамту вар бийша баьраб уж, виъ вош. ХӀа, ер шоай дегӀ зувш ба-кх уж. Шоай дегӀ зувш, мишта? Моттиг зувш ба уж. Еррига моттиг я аьнна, хьабӀаргагуш, цу хьалхарча гӀалий, цу лоамах Ӏо а йоаккхаш, уж хьабӀаргагуш мел йола гӀала, цига тӀа Ӏокхош, баха Ӏохайша баьха нах ба-кх уж. Факт из я хьона. Султан, хӀанз Ӏохайшача, уж Ӏомале а, еррига гӀалаш юхаяьй ераш. Вай Ӏодахача, шоай яр юхаяьй. Вай Ӏодахача хана юхае нах хиннаб укхаза, моастагӀий хиннаб. Цар даьр доацаш, цар даьр. ХӀанз тӀа укхаза, хӀанз тӀа еш хьа фуд укхаза доаллар? Местныйна хьадаь хӀама да ераш, да. Бере дийцача, из дӀадоаккхаргда вай. Да, мишта доаккх вай из, дай дийхьа юхаеш хилча, местныйчар хӀана юхаераш? Местныйчар юхаяь дезача, советски Ӏаьдало доацаш да. Хьожаш воагӀа саг вац укхаза. Дала хьа а волаш, со цхьа саг вацар, укх тӀа воагӀа саг вац, укхаза интерес йолаш хӀама яьча, хьабӀаргагой, е кхо зе доахана, е кхо уж ма латта, кхо тахан. Аз катер, аз катер. Аз катер малув гона, гона катер малув. Катер со ва. Лорий юкъазе доан та цвати. Дечо, он пасаца, я лорий, я мети бошена хьаяй, из расход пасса хьош из хьайгош, из расход яйтун. Дай, цкъа устагӀе яхбай лехкат аз катейтарт. Бакъ лар из духьа. Бий устагӀе айга нахадар доч. Из расход яй, из хьач вахтаги. Из хьадяхкани аз хьач бахтаб. Бакъ лар из духьа. У селения Фалхан имеется большой могильник с захоронениями, осуществлёнными в различные периоды времени. Каменные ящики, подземные и надземные склепы с пирамидально-купольной и с двускатной ступенчатой кровлей. Особое внимание привлекает большой двухэтажный склеп с поперечной внутренней аркой, предназначавшийся для захоронения жителей разных фамилий из других сёл. Редкий пример такого назначения склепа. Учёные считают, что, возможно, здесь похоронены когда-то захваченные в плен невольники, получившие впоследствии права гражданства. Мишта баьхаб укхаза нах? Укхаза баьха нах, укх гонахьа ялташ дӀа а дувш. Дуккха цу яздайца пайда хьа а беш. Шоатта совдала а, шера а ялташ хулаш. Баьхаб укхаза баьха нах. Ялта товш болча хана дий укхаза доахкаш? Ялта товш болча хана. Хьа, шоатта сона дагадоагӀаш, мишта? Сона дагадоагӀаш, цар шоатта дохкаш, гӀоздаш мишта хиннад из? Сона дагадоагӀаш, цар со а даьле, шоатта ворда а ийза, бурам Ӏокхоачаш дехка тха дас. Сона дагадоагӀаш да. Цу ялта кхоачам хьахулар, массахана а дӀабелдийша ялта хьахулар из. Из еча ичбен, то. Мукх, из еча мукх, кем, мукх, из еча хьахулаш. Борц. Борц, то, сос. Шоатта ялта хьахулаш, кӀа хулаш. Иштта моттиг хиннай укхаза, сона дагадоагӀаш. Укх баьха нах шоатта деш. ДӀа де арахьа, мангал хьокхаш, доахан кхоабаш. Доахан леладаьд, тӀа леладаьд. Дика да. ТӀаккха цул совгӀа сискал еча, сага кӀезига паргӀато ма еча, хьалха фу хезад хьона, хьалха баьхача наха салоӀаш, цхьа цӀей ма валий, хьалха праздник ма валий, цо декъаш, нах хьалха хьаура хьажача, бӀаргагу яхаш, светилаш оал цох. Меццел яха моттиг. Цо фу дар? Из еча наха шера. Шера еча цу тӀа а баьле, шоаш наха еча цу сакъердаш. Цу совет еш. Совет бераш гӀалгӀай баьхка дӀачакхдоалаш. Баьха-баьха еча Меццел яхаш, наха сий долаш лоархӀаш. Наха чу почётный моттиг я из еча, почётный йолаш. Хьаний из. Цу чу еча шера йолаш, годичный совет цу чу яй. Шера цкъа-два ша кхеташ хӀама цу чу. Дагба. Обязательно 24 мая число, первого начать деш хиннад цар, да, и на кхаччалца еча. БӀарчча бетта хиннаб уж цу тӀа? БӀарчча бетта цу тӀа, полностью бутт боаккхаш хиннаб цар цу тӀа. ТӀаккха даар-малар шоашца хьахьош? Даар-малар еча мехка тӀа а хьош. Шоатта совдала даар-малар долаш, шоай цу тӀа еча салоӀаш. Верховцаш мо а ца вай, дика хьаькъал болаш ба, советера ба нах бий. Боккха ба нах, боккха хьал ба нах. Ба, цар мел эшар наха дӀатӀахьош. Иштта положени хиннай цар. Мехка латташ дола хьал да-кх цар дийцар. Да, мехка положени цар хиннай-кх. Хьабутар, саг яхар, йоалаяр. Хьабутар, саг яхар, саг хьавалар, юрт Ӏойиллар, юрта еча гӀулакх ийша дола хӀама хьадар. Долам цар совета хиннад. Башни селения Фалхан в основном разрушены. Реставрационные работы или же консервации не производилось. Не определена и охранная зона. Учитывая климатические условия и месторасположение, когда-то в селении Фалхан предполагалось открыть филиал лёгочного санатория «Армхи». Но всё это в прошлом. Сегодня Фалхан пуст. Жители разъехались. Одни по своей воле, другие же сделали бы многое, чтобы не покинуть родину предков, но их заставили годы укрупнения сёл.